Tie jo mogo ali ayamo ateni. Otero bala itiw ne supe in nyako kede awobi. Na awobi ko penyi be, sweetheart, penyo, itie kede atin? Anyira mogo yamo be li, do di etie kede. Iudo bala ngoni. Ka itie kede atin, yamo na be yes, atie kede. Ceng emo ocikere kede me in bino do tura, me in geno bedo do keda, bia kede atin oda. Piento ango amaro idwe ni due. So, ude tie advantage butano. In ngat inena no. Jonywal ni da ngeo be iudo dako me anyoma oloi. Arabo in ngat inena no. Jonywal ni ngeo be udo icuo oloi me nyom. Tie jo oro nyomere kede tie jo ali oro nyomere. Gin dede tie kede mission. So in ka inyomere, mano iudo mission ni. Do jo ali onyomere ka, gin udo li oro nyomere. Mission gi neno be ituturo miere me jo otieko nyomere ka. Itwero udo dano be etie kede nyash. Dako tie kede nyash. Jo ali onyomere ka. Icuo onyomere ko neno cunye keto tusu ko waco be do. Anyomo do agwande. Adude teka teka bala matapalu. Do di li ngeo be mission a jo kada inonono me tuturo miere a jo. Gin mission gi tuturo miere a jo ace. Iudo mon da, iudo icuo ace. Cil cil ma many. Waco be, anyomo do ngat amoro akonyere lia lia. Do di li ngeo be mission papa tie but ceng kan. So ka itie i nyom, ara winyo omaki, ara olwonge be winyo, ara bole omaki ko udo turi, be turi. Kur ipit bulo gwok mi neno ringo cong cong i yongo yo kano. Moro ce pak mito udo teko me kani. So gwokere. Li atie yamo kop amako gwok. Nge ngat iwai komi. Uganda na i kare ni li obedo Uganda angoc eca. Gen ngat ageni. Bo iyot me Kampala cil. Do kur mang maki, iyot di li ingapa muka. Moro nad bedo ko yamo be do we, cil atwero gira wono di li angapa muka. Pod omari. Idwe ni are me inywalo go li omito ni to awaka waka iwegi. Weko ne wa garama. Dar wer idwe ni dongi. In iyoto di gudo me Kampala di li ingapa muka dar. Udo ano ngeo be itieko daro idwe ni odongo. Weko ne wan garama. Muko poyo nywalo na Supreme Court. Li yamanari center. Bule sawa, atie kede court, atie kede case, atie kede case. Wi kur wil kede gi a ngat amoro yamo ni de alilo. Twero waco be ce pak udo elilo alilo omio eyamo kop go. Kop ateni nono no. Alokaloka odoko dwong. Nyaka ipenye namba mere li engali, li emi wrong number. Ipenyo apenya be, hi, zero seven three. De mie namba. Dong oce. Ipenyo nyako namba emi wrong number. I kare ni ipenyo apenya nyako. Hey. Hello. De gi osomo ni 0777 04 mogo da acel winyi be, i kare ni na ka ngat amoro oyamo ni be, I love you, penye. Ka oyamo ni be, to na wene, neno na atie neno mang tie dongo ne jo sana. Dano to neno eko somo word moro i TV. Dede ko kede nger, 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 nger i yongo yo pi tamo neno ara kodi word nono tio ne jo. Penye be iyaro mara to na wene. Just to avoid embarrassment kede heartbreaks.